መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ህሌኩም ቀድረ ሰላማት ነከበጦ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅበለት እብ ወክድ ስቱድዮና እክል ሐይሳ ሰማን ገባላ ናይ እለ ሰዓት አክባር ትግረይት እግል ቀድሙኩም ቱ። አክባር ለቀድም እግልኩም ዐብዱ ዕስማን አና። ሰልፍ ለአበይ ርእስ ለአክባር እቡ እግል ነአስተብዴ። 40 ሰነት መትአሳስ ማሕበር ወጠን አወልድ አንሳት ኤሪትርያ ዲብ ጅዳ እብ ንያረት ተዐያዳ። ዲብ አቅሊም ምግብ እድንየት አምዕል ስከሪ ዘከረት። ዲብ ሙልቂ እግራ ጉድዓም ዓኢላት እብ ኬዋት በተካ። ሩስያ መራክብ ሐርብ ኢራን ዩክሬን ክምሰል በልስ ሸረሐ። ኢራን ቀለብ ብትሮል ነዓር ሸዐብ ክምሰል ሰበበት ተአመረ። አሜሪካ ወግብለት ኮርያ ተድሪብ ዐስከሪ ክምሰል ወድያ ሸረሐ። ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። ዕልብ 40 ሰነት መትአሳስ ማሕበር ወጠን አወልድ አንሳት ዲብ ጅዳ ወድዋራ መምለከት ስዑድያ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወርኢሰት ለማሕበር አሰይድ አተካ ተስፈ ምክኤል ዲበ ለሐድረው እተ መናሰበት ዮም 16 ኖቨምበር እብ ንያረት ተዐያዳ። ዲበ መናሰበት አሽቃል ለማሕበር ፈርዕ ጅዳ ወድዋራ ዲብ ለትፈናተ ወራታት ለሸሬሕ እብ ስወር ለተለ ዕፌ ወዓዳት ቀደማ። ርኢሰት ማሕበር ወጠን አወልድ አንሳት ኤሪትርያ አሰይድ አተካ ተስፋ ምክኤል እግል ሄራር 40 ሰነት ለማሕበር እባ ከስስ እግል መሽተረከት ዲበ ቀደመቶ ሸሬሕ፣ ማሕበር ዲብ በርናምጃት ወጠን ለቡቱ ዶር ሐቆላ ሸርሐት። ምናተ እሊ እግል ልሰርገል ሐቆመ ገብአ፣ እብ ትሉሉይ ክድመት ክምሰል ለትሐዜ አትፋቀደት። መሻረከት ኤሪትርያይት ወለት አንሰይት ዲብ ክሉ መጃላት እብ ፋይሕ ለሸርሐት አሰይድ አተካ፣ ዲብ መጃል ድራሰት እብ ፍንቲት ሄኒ ዲብ ደረጀት ውቅል መሻረከት አወልድ አንሳት 45 ምን ምእት ባጽሐት ለህሌት ፍገሪት ናላ ለትረከበ ዐበይ ዐውቴታት ክምሰል ተ አፋህመት። መስኡለት ለፈሬዕ ዲብ ጅዳ ወድዋራ አሰይደ ኑረ ሓጅ ዐሊ እብ ጀህተ፣ ምን ክል እልፍ ወክልኤ ዲብ ክሉ መጃላት ዲባ ለረአያሁ መሻረከት እበ ለሳደፈ መታክል፣ እብ ተፋሲል ሐቆላ ሸርሐት። ለማሕበር ዲበ ሐልፈየ 40 ሰነት ዲብ አምጽኦት ወአድመኖት ሕርየት ክምሰሉመ ዲብ አከዶት በክት ናይ መሳዋት ለረአዩ ዶር እብ መሰል ሰኔት ለልሸራሕ ክምሰልቱ ወደሐት። መስኡል ሽኡን ምጅተማዕ ጃልየት ጅዳ ወድዋረ ሰይድ ሳሌሕ ማሕሙድ ሰብሔኒ፣ ዶር ወመሻረከት አወልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈሬዕ ጅዳ ወድዋረ ሐቆላ ሐመደ፣ እግል እሊ እንቡት ለህላ ሐዲስ ሞዳይ ብቆዕ ወመትነዘም ወመሻረከት እግል ተህለ ምህም ክምሰልቱ ሐበራ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ አሰይድ አተካ ዲብ ክዌት ለነብረ አወልድ አንሳትመ ሕድ ለሸቢ እጅትማዕ ክምሰል ወዴት ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። 14 ኖቨምበር እድንየት አምዕል ሕማም ስከሪ፣ ሕማም ስከሪ ወዓይላት እት ሐንቴ ለትብል ስቅረት፣ ዲብ አቅሊም ምግብ ዮም 17 ኖቨምበር ዲብ ቃዐት መድረሰት ካልኢት ደረጀት በርካ ዘከረት። እድንየት አምዕል ሕማም ስከሪ እብ ደረጀት ወጠን እግል 19 ዶለ፣ እብ ደረጀት ዐለም ሄኒ እግል 29 ኢነተ ትዘከር ክምሰል ህሌት ለሸርሐ ርኢስ ለማሕበር ፈረ አቅሊም ምግብ አሰይድ መንግስተአብ ገብረሚካኤል፣ እብ ሕማም ስከሪ ለጀሬ ሞት ወምስክነ እግል ሸነኮት ዶር ሸዐብ እግል ልዕቤ ሊከወ ሐቆላ ቀደማ። ክና ለመስል ሕማማት ሄኒ እብ መደጋግ እግል ልደቀብ ክምሰል ቡ አትፋቀዳ። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ መስኡል ዳፎት ወራቀቦት ሊለአደ ሕማማት አሰይድ ተወልደ ብርሃኑ እብ ጀህቱ፣ ፈሀም ሸዐብ ዲብ አስባብ ወለመጽእ መሻክል ናይለ ሕማም እግል አዳቀቦት በአንፋርዳ ማሕበር እግላ ለትገብእ ተዕቢያት ሐቆላ ሐመዳ፣ እመ ተዕዋን ወትሉሉይ ተናዚም እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ትፋና። መዲር ዓም ፈርዕ ክደማት እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ ኮሎኔል ገብረሃንስ ወልደገርጊሽ ሄኒ፣ ዲብ አብ ስከሪ ለመጽእ ለለዳሜዕ ወለኢለዳሜዕ ለወዴ ሕማማት እግል ሸነኮት ለገብእ በርናምጃት እዳረት አቅሊም ምግብ እበ ለባተ መቅደረት እግል ትትዓወን ዱሊት ክምሰል ተ አከዳ። መስኡል ወጠንያይ ማሕበር ስከሪ ኤሪትርያ ዶክተር ጎይቶም መብረቱ እተ ናይ መድብእ ከሊመት ወአቀሎት እምር ወፈሀም ሕማም በኑ ካፊ ክምሰል ኢኮን፣ ዲብ ዓኢላት ለአተንከበ ሸቁል ትሩድ እት በገሶት ምህም ጋር ክምሰልቱ ወደሐ። እተ ምናሰበት ምን ሲቲ ፓርክ እስክ ቤት ምህሮ በርካ አሲራር ገብእ ተሀላ፣ እት ጅግረ ማዕሉማት ዓማ ክምሰል ገብአ ወኪል ኤሬና ሐበራ። ወጠንየይት አምዕል ሕማም ስከሪ እብ ደረጀት ወጠን ዮም 14 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ባርንቱማ እብ ክና ልትመስል ክምሰል ዘከረት ለልትፈቀድ ቱ። ዲብ አቅሊም ምግብ 11ይ መህረጃን ግራስ ሩት እግል መትማም ናይላ እግል ሰለስ ዋሬሕ ለአተላላ ዲብ ከረም ለገቢእ በርናምጃት ጅግረ ርያደት እጀኒት ዮም 16 ኖቨምበር ዲብ ስታድዩም አስመራ ገብአ። ዲብላ ተእሂል ግራስ ሩት አቅሊም ምግብ ዲብ ፍሬ እባ ትብል ስቅራት ለገበት ዐደት፣ ርኢስ ሀይአት አርካን ውዛረት ድፋዕ ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሐንስ ወሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ ለብቶም ወቆላም ሰብ ማዝ ሕኩመት፣ ዕዙማም ጋሻ ወበአላፍ ለለተዐለቦ ደረሰ ሽሩካም ዐለው። መዲር ዓም ቅስም ዓዳት ወርያደት አቅሊም ምግብ አሰይድ እንድርያስ አስምሮም ዲባ ቀደማይ ከሊመት፣ ርያደት እብ አዳብ ለትበነው ዕፉያም ወመፍርየት መዋጥኒን ዲብ ረበዮት ዲብ ሰልፍ ለልትረተብ በርናምጃት ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ምን እሊ መብደእ እሊ እብ መትበጋስ ሕኩመት እባ ከልቀቶ አብካት እዳረት አቅሊም ምግብ ምስል ምዴርየት ወሰብ ሽርከት እንደ ትመቃርሐው፣ እብ በርናምጅ ግራስ ሩት ለትበገሰ ፊረሮ እስክ እላ ሳምናይ ሖሉ ዋዲ ክም ሀላ ሸርሐ። አሰይድ እንድርያስ እንደ አትለ፣ እሊ ዲብ ሰነት 2004 ዲብ ሒን ከረም እብ ጅግራ ርያደት ጀኒት ለአስተብደ መሽረዕ፣ ዲብ ሰነት 2012 ዲብ ርቱብ በርናምጃት ተእሂል ግራስ ሩት እንደ ጠወረ፣ ምን 16 ምዴርያት አቅሊም እት ክል ሰነት ሐድ 5000 ጀኒት ደርሶ እቱ ክም ሀለው ወደሐ። ዲብ እሊ ናይ ዮም ዓመት እብ ክልኢቱ ጅንስ በህለት ውላድ ወአዋልድ ለገብአ ጅግራታት፣ 86 ፍረቅ ለሻረከው እቱ ኩረት እግር፣ አትሌቲክስ፣ ምን 100 መትር እስክ 5000 መትር፣ ክምሰሉመ 230 መትባድረት ለጃገረው እቱ ጅግራ ማውንቴን ባይክ፣ ምን 12 እስክ 17 ሰነት እብ ዕምሮም ክምሰል ገብአ ለረከብናሀ ሐብሬ አተመረት። ዲብለ አምዕል እተ ገበት ናይ መትመሚ ጅግራ ኩረት እገር፣ ዲብ ዕምር 14 እስክ 15 ናይ ውላድ ምዴርየት ትራቨሎ፣ እግል ምዴርየት እክርያ ሰለስ እብ ሐቴ ቀልብ እት ህሌት፣ ዲብ ሕድ ለሸቤህ ዕምር አዋልድ ሄኒ፣ ምዴርየት ማይ ተመናይ እግል ምዴርየት ጎዳይፍ እብ ሪጎሌ ተዐወተት ዲባ። ዲብ ደንጎባ አብ ብሕታ ወምዴርየት እግላ ተዐወተው ጀዋይዝ ተሀየባ። ምዴርየት ጎዳይፍ ሄኒ እግል 3 ሰነት እብ ትሉሉይ በጠል እንደ ገበት እግለ ዳላ እግላ ደዋሪ ካስ ናሰት ህሌት። ስካን ምዴርየት ጎሉጅ ለባሽላ እክል ዝላም መቃየም ወባልዒን እግል ኢልዒር እቡ እብ ኬዋ በጥኮ ሀለው። እተ ኬዋ ኩሳም ለህለው ስካን እግል ኤሬና ዲበ ሀበወ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት እባ ዘልመት ወመትመዳድ ለዐለ እግላ ከረም ቅዝር እብ ሐረስቶት ወሕኩመት ለትዘረአ ግራ፣ ምን ዝላም መቃየም ወባልዒን ዳሕና ምን ገብእ፣ ምነ ለሐልፈዮ ሰኖታት ለሔሰ እተይ እግል ልትረከብ ምኑ ሰእየቶም ሰኒ ክምሰል ህለ ዲብ ሸርሖ፣ ሀደፍለ ለነዘመወ ኬዋ ረኪብ እተይ ሰኒ ለሀደፉ ክምሰልቱ አከደው። ሙዲር ለምዴርየት አሰይድ ዳሴ ዘርአሚካኤል እብ ጀህቱ፣ ዮም ዓመት 49000 ሄክታር ማሼላ፣ ስምስም ወብልቱ ክምሰል ዘርአ፣ ምብዝሑ ለግራ ሄኒ ዲብ ደማን ለባ ደረጀት ክምሰል ባጽሐ ዲብ ለሐብር፣ እትለ መደት አዜ አወላይ ሀደፎም እግለ ባሽላ እክል ምን ጽባብሑ እግል አተዮ ሰበቱ፣ ለተሄበቶም ወራት እብ ዋጅብ እግል አትመሞት እብ መሰባል ሻቁ ክም ሀለው አፍሀማ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ 17 እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት እብ ሓይሊ ሸዐብ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወደረሳ ለሻረከው እቱ ኬዋታት በቲክ እክል፣ ምን ዮም 23 ኦክቶበር እንደ አንበተ ገብእ ክም ሀላ ወኪል ኤሬና ምነ ምዴርየት ሐበራ። እስክ እለ እባ ገብአ ኬዋታት ሄኒ፣ ዲብ 6731 ሄክታር ዝሩእ ለዐለ ዝርአት ክምሰል ተዐጨዳ፣ መስኡል መክተብ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት አሰይድ መንግስት ጠዓሜ አፍሀማ። ዲብ ምዴርየት ሙልቂ እተይ ጉዳም ወዓይለት ሹሀደእ ናይ ዐጺድ ፊራሮ ገብአ። እበ ሸቃለ ሕኩመት፣ ደረሳ፣ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ለሻረከው እቱ ፊራሮ፣ ዲብ መሀንድስ ወምክረም ሽሁ ናይ 150 ዓኢላት ሹሀደእ እተ ክምሰልሁመ፣ 19 ጉዳም ዓኢለት 115 ሄክታር ክምሰል ዐጽደው፣ መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲበ ምዴርየት አሰይድ ተክለ ሃይማኖት ዘረብሩክ ሸርሐ። ግረ እላማ ለፊራሮ ዲብ 10 እዳረት ደዋይሕ እግል ልግበእ ክምሰልቱ እሙር ሀላ። ምነ እክሎም ለተዐጸደ ዓኢላት እብ ሰበትለ ለገብአት እግሎም ሰደይት እተ ሀበወ ሐብሬ፣ ፍርያቶም ዝላም ዐውል እግል ኢተዐሪ እቡ ለዐለት እግሎም ፈርሀት ክምሰል ባልሐት እንዴ አሸረው፣ እግለ ገብአት እግሎም ሰደይት ሄኒ እብ ድግማን ሐመደው። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅበለት፣ እስክ ለታብኦ ለዐልኩም አክባር ዐድቱ ለዐላ፣ ሐቆለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። ሩስያ አስረተን ለህሌት መራክብ ሐርብ ዩክሬን እግል ትጠልቅ ክምሰልቱ ወሳይል እዕላም ሸርሐያ። ሩስያ፣ ስያደት አብሑራ ኬድያ እንዴ ትቤ አስረተን ለዐለት መራክብ ሐርብ ዩክሬን እግል ትጠልቅ በርናምጅ ክምሰልቡ ልሸረሕ ሀላ። ሩስያ ለኢታን እሊ ቀደም እላ መሻክል ምፍጋር ጸሓይ ዩክሬን እብ ሰላም እግል ልትባለሕ ሜርሐት ዩክሬን፣ ሩስያ፣ ጀርመን ወፈረንሳ ዲብ ዮም 9 ዲሰምበር ዲብ ፓሪስ ለወደዮ እጅትማዕ እግል ትውደዮ ክምሰልቱ ዔማታት አክባር ሸርሐ። እስክ እላ ቅዋት በሐር ሩስያ እግል መራክብ እስክ ምእታይ ክሪች እንዴ አቅረበት፣ እስክ ጸሊም በሐር ታግዕዘን ክምሰል ህሌት ለዔማታት ወደሐ። እለን ምልክ ቅዋት በሐር ዩክሬን ክምሰልተን ለልትአመረ ክልኤ መራክብ ሐርብ ዲብ ወሬሕ ኖቨምበር ሰነት 2018 እብ ቅዋት በሐር ሩስያ ክምሰል ጸበጠያ ልሸረሕ ሀለ። ምስለ ለተአሰረው ቅዋት በሐር ዩክሬን እተ ሐልፋ ወሬሕ ሰብተምበር ዲብ ፍንጌ ክልኢተን ለድወል እባ ገበት እትፋቅየት መትባደል አሲሪን እንዴ ጠለቀው፣ እስክ ዐዶም ክምሰል ጌሰው ለልትፈቀድ ቱ። እላ አዜ ሩስያ ትነሰእ ለህሌት ምስዳር ዲብ ሰርገለ ህድግ ዶር እግል ለህሌ እግላ ክምሰል ቀድር እተ ጋሪት ፈሀም ለቦም ጀሃት ለሐምዶ ለሸርሖ። እት ፍንጌላ ምስል ሩስያ እግል ልትሓበሮ ለጣልቦ ስሉሓም ሚሊሻ ወዴሽ ሕኩመት ዩክሬን፣ እግል 5 ሰነት ለአተላላ ሐርብ ዝያድ 13000 ነፈር ክምሰል ቀተለው እቱ ተቃሪር ሸርሖ። ሕኩመት ኢራን ዲብ ብትሮል እባ ወዴቶ ውሱክ ዐውል ሸዐብ እሲራር ሀረሳ። መና አሜሪካ ዲብ ረአስ እቅትሳድ ኢራን መታክል ካልቅ ክም ሀላ እተ ልሸረሕ እቱ ለሀለ ወክድ፣ ሕኩመት ኢራን አመተ ኢተአመረት ዲብ ብትሮል ዝያድ ስዕር ሐኮላ ወዴት፣ ዲብ ብዝሓት መደንይን ኢራን ነዓር ክምሰል ከለቃ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ወሳይል እዕላም እብ ገበይ ወሳይል እጅትማዒ በህለት ሶሻል ሜድያ እተ ልትነሸር ለሀላ ስወር ቪድዮ እንዴ ተንከበያ፣ እባ ነሽራሁ ለሀላያ ከበር፣ ዲብ መዲነት ጠህራን ወብዕድ መደይን ዐበይ እት ፍንጌላ ውሱክ ዐውል ብትሮል ለልትቃወም ወፖሊስ እባ ገብአ ነዓር ድግሽ ክምሰል ከለቃ ተአመራ። እለ ነዓር ምን ለውሕድ ኦሮ ነፈር ክምሰል ቀተላ፣ ብዝሓም ሄኒ ክምሰል ተሓከረው መተቅብለት ወደሖ። ውቁል ቃኢድ ዲን ኢራን አዮትላሂ ዐሊ ከማኒ፣ ሕኩመት ዲብ ብትሮል ወድዮ ለህሌት ውሱክ ዐውል ምህም ወዋጅብ ክምሰልቱ፣ ወክምሰል ለአይዶ እንዴ ሸርሐ፣ እብሎም ነዓር ወዱ ለህለው እት መምተለካት ለገብእ ለህሌት ደማር፣ እብ ኢራንይን እንዴ ኢትገብእ እብ ቅዋት ካርጅየት ለትደረከው ካይናም ገብኦ ክምሰል ህለው አትዐገባ። አሜሪካ እባ ነዓር እተ አፍገረቶ ሸሬሕ፣ ምራድ ወንየት ሸዐብ ኢራን ክምሰል ተእይድ ምንመ ሐበረት፣ ናይ ቀየሮት ሕክም አጄንዳታ ክምሰል አለበ ሄኒ ወደሐት። እብ አሳስላ ወሳይል እዕላም ሕኩመት ኢራን እግለ ብጉስ ለህለ ነዓር እግል ትክራዕ ወአምን እግል ተአመርዴ ክድመት ኢንተርኔት እግል ተአንቅሶ ወእግል ወክዱ እግል 24 ሰዓት እብ ተማም እግል ትድበኦ ክምሰልቱ አትአመረት ከህሌት። አሜሪካ ወግብለት ኩርያ እግለ ወድያሁ ለሀለያ ወኢቱናቱ ለዐለያ ተድሪብ ዐስከሪ እግል ወክዱ አብጠራያሁ ከሀለያ። አሜሪካ ወግብለት ኩርያ ምስል ቅብለት ኩርያ ብጉስ ለሀላ ህድግ ዲብሎማሲ አርደት እግል ክልቀት እግል ልውደያሁ አማት ለዐለያ ተድሪብ ዲብ ወክድ ብዕድ ክምሰል ዐደያሁ ሸርሐ። እት ግብለት ኩርያ ጀውለት ወደ ለሀላ ወዚር ድፋዕ አሜሪካ ማርክ እተ ሀበዩ ሰሕፊ፣ ናይ ዐደዮት በርናምጃት ምን መነሲ፣ አሜሪካ ወግብለት ኩርያ ለገብአ ልግባእ እግል ልሳድፈን ለቀድር መአከይ ዱሉያት ክምሰል ሀለየ አከዳ። ለከጥወት እግል አብጠሮት ምራድ ቅብለት ኩርያ እንዴ ኢገብእ ዕላመት ንየት ሰኔት እዳረት ዶናልድ ትራምፕ ክምሰልተ ወዚር ማርክ እብ ተውሳክ አፍሀመ። እት አንበቶት ናይ እሊ ወሬሕ ኦሮ፣ ውቁል በዐል ሰልጠት ውዛረት ካርጅየት ቅብለት ኩርያ ለተድሪብ ሐኮላ ገብአ። ለጀዚረት ኩርያ ምን ስላሕ ነወዊ እግል ትንጌ ገብእ ለሀላ ጅህድ እግል ለአፍሽሎ ክምሰልቱ ሕዙር ክምሰል ዐለ ለልትፈቀድ ቱ። ቅብለት ኩርያ ክልኢተን ድወል ለወድያሁ ተድሪብ ዐስከሪ መዳላይ ናይላ ዲብ ረአሰ ለገብእ ሐርብ እንዴ ፈንቴት ክምሰል ኢትርእዮ ሐቆለ ሸርሐት፣ ናይ አትፋርሆት ሸሬሕ እፍግርት ክምሰል ዐለት ለልትፈቀድ ቱ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅበለት እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐላ አክባር ትግረይት እትለ እንደ አትመምና እግል ንሳረሕ ምንኩም ቱ። ምስል ለተለ በርናምጃት ተለቪዝዮን ኤሪትርያ ምሴት ኬር ወበርከት።